ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓟꓯꓻ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓪ ꓗꓪ ꓢ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓵꓽ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓫꓬꓹ ꓬꓲ ꓦ ꓟ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓚꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓦꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ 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 ꓥ ꓪꓰ ꓓꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓪ ꓟ ꓥ ꓢꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓢ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓯꓼ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓴ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓔ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟꓯ ꓖꓳ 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 ꓗꓪ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓓ ꓖꓳ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓢ ꓟ ꓟꓴ ꓡꓳ ꓐ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓐ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓖꓬ ꓟ ꓕꓳ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓙꓬ ꓟꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓗꓷ ꓚ ꓪ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓚ ꓪ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓔꓶ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓔꓶ ꓞꓹ ꓒꓳ ꓜꓲ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓕ ꓡꓳ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓛꓲ ꓚꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓚꓳ ꓡ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓗꓳ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓬ꓿ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓚꓲ ꓞꓹ ꓒꓳꓹ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓴ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓟꓬꓱ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙ ꓙꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓔꓶ ꓞꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓖꓲ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓫꓬ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢ ꓢ ꓮ ꓧꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓟ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓚꓵ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓹ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓓꓯ ꓗ ꓡ ꓢꓴ ꓔ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓗ ꓡ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓧꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓚꓵ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓠꓹ ꓚꓵ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓫꓬ ꓦ ꓮ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓢ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓦꓴ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓐꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓐ ꓔꓳ ꓤ ꓐꓳ ꓓ ꓙꓲ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓚꓴ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓦꓴ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓦ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓲ ꓛꓱ ꓔꓲ ꓛꓱ ꓗꓷ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔꓲ ꓛꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓒꓴ ꓜꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓮ ꓠꓹ ꓘꓬ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓚꓴ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓚꓴ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓪꓰ ꓞꓹ ꓒꓴ ꓟ ꓛꓬ ꓟ ꓮ ꓙꓲ ꓟꓯ ꓞꓹ ꓒꓴ ꓟ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓴ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓢ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐ ꓪ ꓮ ꓙꓵ ꓙꓳ ꓟ ꓚꓬ ꓙꓳ ꓫꓴ ꓓꓰ ꓡ ꓓꓳ ꓥ ꓟ꓿ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓐꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓒꓯꓹ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓮ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓗꓪ ꓡ ꓚꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓦꓳ-ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓦꓳ-ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓫꓴ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓫꓴ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓢ ꓓꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓠꓶ ꓡ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓓꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓙ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓦꓴ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓮ ꓡ ꓠꓹ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓚ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓳꓸ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓥꓪ ꓖꓼ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓮ ꓢꓳ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓡ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓽ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓛꓵ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓽ ꓙꓳ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓮꓽ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓗ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓮ ꓡ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓟꓴ ꓟ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓦ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓥꓪ ꓖꓼ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓥꓪ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓟ ꓖꓼ ꓘꓶꓸ ꓗꓽ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓓꓰ ꓢ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓬꓱ ꓡꓲ ꓚ ꓪꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔ ꓟꓶ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓓꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿